душманындан къутулмакъ учун. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь насип этсин. Къалгъан оьмюрюбюзде Аллагьны танып юрюмеге, Аллагь айтагъан ёлда юрюмеге, гьали болгъунча, бугюн болгъунча этген гюнагьларыбыздан герти кюйде гьёкюнюп, гюнагьларыбызгъа пашман болуп, тавба этмеге Аллагь тавфикъ берсин, къардашлар. Насигьатымны битдиремен Аллагьу Тааланы сёзю булан. Аллагьу Таала айта Къуранда: «Я айюгьаллазина аману ттакъуллагьа валтанзур нафсун ма къаддамат лигъад, ваттакъуллагьа, инналлагьа хабирун бима таъмалун. Ва ла такуну каллазина насуллагьа фа ансагьум анфусагьум, улаика гьумул фасикъун. Ла ястави асгьабун нари ва асгьабул жанна, асгьабул жаннати гьумул фаизун». Садакъаллагьул азим. Гьей Аллагьгъа инангъан бусурманлар, дей Аллагьу Таала, сиз Аллагьдан къоркъугъуз. Ва гьар ким къарасын тангаласына не гьазирлеген, тангала къыямат гюнюне не онгаргъан, не гьазирлеген, шогъар къарасын, шону гьайын этсин. Дагъы да къайтарып айта: Аллагьдан къоркъугъуз, дей. Эки керен къайтарып айта тура. Аллагьу Таала бизин биле, сиз не этип юрюйгенигизни, не ишлер этегенигизни Аллагьу Таала биле. Ва сиз болмагъыз Аллагьны унутгъанлагъа ошап. Аллагьны ким унутса, оьзлени нафсларын, оьзлени чархларын оьзлеге унутдура Аллагьу Таала. Ай, Аллагьны унутгъан гишиге Аллагьу Таала унутдура, ахыратына яхшы амал этип, къазанып, гьазирленмеге унутдура. Шолардыр пасыкълар, дей, Аллагьны унутгъанлар, дей. Гьеч тенг болмас, дей Аллагьу Таала, жагьаннемни агьлюлери де, женнетни агьлюлери де. Женнетни агьлюлеридир насипли, талайлы адамлар, дей. Шо женнет агьлюлерден болма, талайлылардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Этилген ваъза биринчилей магъа, экинчилей сизге пайдалы. Шо ваъзадан тергев алагъанлардан болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алайкум.